Салам, хӀурматла дарганти! ИшбархӀила видеотренажер, видеословарь хасбарибси саби лугӀурбас. Ца. КӀел. ХӀябал. Авал. Шел. Урегал. ВерхӀел. ГехӀел. УрчӀемал. 10. 11. 12. Илкьяйдани 20-личи бикайчи. 20-ла чедирадли. 21. 22. Илкьяйдали 30-йчи бикайчи. 31. 32. Илкьяйдали 40-йчи бикайчи. 40 чедирадли. 41. 42. Илкьяйдани 90-йчи бикайчи. 91. 92. Гьанна гьанбикахъая, хӀеръили иш лугӀиличи, чум сабрил иш. Гьанна касая ручкаби ва тетрадуни. Нуша чучил танишдиубти, нушани гьандикахъибти лугӀурби дархли лукӀехӀе. Ца, кӀел, хӀябал, авал, шел, урегал, верхӀел, гехӀел, урчӀемал, 10, 11, 12, 21, 22, 31, 32, 41, 42, урчӀемцӀанну цара, 92. Гьанна ахтардибирехӀе.